I hangkia ingneme Pastor Jeremy C. Tamei, mai rasam kia rabe ge, i witness tew ai de lei. A zi zene Himnuale Disuang zai, i ne tingkum 18, a gu rakiangna zi zene Jeremy C. Tamei. Chuna Bible bam kia rabe zene, Keraibe Korinthme 13 gu kat ne 13 kechang. Pe peireige rogaibe sam, kehungbe kat. Ziemmename gu hekuâ helet ramme benai angelme gu gene i sam sa lu. Kane dage kehungbe gadi zai â, i ze mâ kanrabe kuâ benai ’ntoi kakebengbe kuâ chang lei, kena. Zai a dage sam pau rabe rezie bam lu, zai chîlakbe benai mâ-mâ kechibe leine ning si kam lu, zai kedeiloa ramme pui keli ra dage keneibe bam lu, kane kehungbe gadi zai â, i ze mâ tau hangga de lei. Kechum, a gu kebam leine ze peipat kam lu, zai a pum du hemi ne rune ra peipat lu, kane dage kehungbe gadi zai â, i mâ de giepat me lei. Medai, kehungbe â liechi zai ’nggiachi lei, kehungbe â hemime mak zai kedi kuâ-kuâ mak lei. Mengeu, kehungbe â kechi kedi zai tew mak zai kengang mak lei, kehungbe â mi hangchi chine ran mak lei, kehungbe â hesiani mak zai helungsia bam mak lei. Seruk, kehungbe â mâ petâu makbe ge hesui i gai ha mak kane, mâ kanzei ge ze pesui i gai ha lei. Sena, kehungbe â mâ keta leine ge liechi, zai mâ keta leine ge numi, mâ keta leine heguikuâ, mâ keta leine ge hereu liechi ze bam lei. Teset, kehungbe â mâdau de tut me lei, keliâbe sam pau rabe ramme â ga gai dai du lei, zai hekuâ kechambe ramme â sau du lei, zai mâ kechibe ramme ze chi ra pei ta gu lei. Sekui, anui mâ kechibe ze â ’nsang mak, zai anui gu keliâbe sam pau rabe ramme ze du ’nsang mak lei. Kereu, kane ka'nsangbe wang dizai ’nsang makbe ze ga gai dai du daseu. Kereu kat, i henang ka â napoine gum i samsa, napoine gum mâ ning, napoine gum mâ ’nsap ze bam lei. I a sui ting gai dege â napoine pesui tew makbe luilung tak ramme ze â i sau gai ’ndi de lei. Kereu kena, chuna â zu dage gene anui mâ ngau ’nzim ra ra ze ngau de lei, kane pechâng dezai hezu ne hezu ngau gu lei. Chunage â bechui sui ge runne i mâ chi lei, kane pechâng dezai i chi wang kam gu lei. Kereu kechum, chigum ze keneibe, kaheguibe, kehungbe, airamme kechum â bam bam lei, kane airamme kechum ruage dilangbe â kehungbe lei. Keraibe Korinthme 13 gu kat ne 13 kechang ta da.